Offer. Welcome to my audience, lamsogo norok ani YouTube channel, norok channel o kwtal khe like khaidi, comment khaidi tei subscribe khaidi. Tini video wngkha norokni bagwi twi phaijak kha kaisa mwtai manai ni, Santi Lakshmi Devi ni kaisa bo chakri offer, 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 chakri offer norokni bagwi no chakri offer tubui tongo Tripura ni government job offer, offer, offer. Chwng tei uana nangliya, chwng tamni hinmale tabuk khe chini Tiprasa rok chakri manai kha. Tamni hinmale tabuk chakri sarok tongo, norokni bagwi abono norok chakri nangwi tongkhe norok dari thangwi apply khaidi chini faltu faltu mwtai manmani jagao. Bo wngkha norokni bagwi offer twi phaikha, norokno chakri rina bagwi, norok total chakri tujakha norokni bagwi, bo saklaikha. Norok nugwi mankha na first se screen o bwswk bwswk jon chakri, total 16 jon chakrini bo offer ri tongo. Aro khe mai mui songnani gateman rok tei manager rok pho amorok norok khaina chini Tiprasa takhe tei bekar tongwlak, omo hai chakri manwi norok nugwi omo hai chakri no manwi belai manwi no hani apply khaidi, hani interview lai interview rok nanglak bini mo chakri o. Norok aswk khe aswk khe gwnang nai tabuk chakri ama kha hwnkhe no aro norok total 16 jon chakri karijakha, total 16 jon chakri offer rijakha. Abono tabuk norok thangwi joti join, join, join rwidi, bo sao join narwknani saklaio hwnwi norok aro tei kwbangma comment sana muchung norok ta khe jotoi ano support khai tongkha hwnkhe comment khaidi tei subscribe khaidi tei like khaidi comment khaidi share khaidi nini baino norokni takhukno. Norok tamo le wansuk tongba norok thangchidi dari thangwi o job no apply khaidi norok sai mankha na abo hai mwtai rokno bo chakri takhe bo sakha phiyoknai hwnwi takhai chini Debbarma rokno chini Tiprasa rokno chakri nangkha. Tabuk le tei chini Tiprani bekar tonglak omo hai chakri offer phai tongo norok tei chini Debbarma tei wana nangliya tei tamo hwnle tei bekar rok tonglak omo hai khe chini Tipra o mwtai manai rok bo kwbangma chakri mansinai tabuk ta wana bai sidi tabuk hwnkhe chakri mangse kogwi tongsinai nong bagwi offer mangse kogwi tongsinai omo hai chakri mang norok nugwi mankha na total 16 to chakri tubu kha bo norokno charwnai norokno khaninai norokno rangrinai amo hai khe naidi thani je join nai rok join di bai pho bo abo hai khe video saklai tongo kunu mwtai manai rok norok biswas ta khai ang le amo hai mwtai no biswas khaiya bo kunu mwtai manya tamo hwnmale mwtai manai rok kunu bolok da khai kunu bolok khai khai daily no bolok khai khai video upload khai amo hai khe wansukmung ongkhorwi o kunu mwtai manai rok amo hai khe bolok video khai kebono khe mwtai khainai mwtai wngnai hwnwi saklak siring siring bo pujinai si wngnai mwtai khainai khe kwthar wngna nangnai omo hai fake khai mwtai mano hwnwi ajijaknai lama bimo only business rang ajijaknai lama se bimo mwtai mano hwnwi lama o bo him tong tabuk rang ajijana bagwi kunu chana nungna kwrwi khwna wngo nani aboni omo hai khe ajiwi dai chawi thangmano kunu kam twi khayawi omo hai khe tabuk khe bo omo hai ajimang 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 wi bono khulumang khulumang no rang wngkha ba takha chakri rina hinwi ongkhorwi kha norok chakri da nana muchung naharwi bai di ang nukha thank you for watching teisa malainai next video o kwtal khe like khai comment khai share khai di omo hai video nugwi tamo khai comment khai thank you.